Анхарагты! Хүйтэн үбэлэй һүүлшын һарын эсэстэ Үбэр Байгалай хизаарай Агын буряадай тойрогой арад зон Буряад ороной ТВ субаг түрэл буряад хэлэн дээрэ хараха аргатай болобо. Амар сайн, хүндэтэ айлшад, манай нютагайхид, амгалан үдэрэй амар мэндэ! Мүнөөдэр Үбэр Байгалай хизаараар болон Агын буряадай тойрог доторто шэнэ жэлэй түрүүшын туухай худанууд ерэһээр Буряад телевидениин нээлтын баяр ёһололдо суглараад байһан та бүгэдэниие халуунаар амаршалнабди. Буряад ТВ түрүүшын үндэһэн телесубаг. Телесубаг 2021 оной май һарын 30-һаа ажалаа ябуулжа эхилээ. Мүнөө үедэ эндэ 30 хүн ажаллана. Буряад ТВ түхэреэн хоногой туршада, 2023 оной февралиин 28-да буряад хэлэн дээрэ дамжуулганууднай Үбэр Байгалай хизаарай дэбисхэр дээгүүр харуулагдажа эхилхэ. Чтобы вы понимали, вот эта передача уже сейчас идёт на телеканале Буряад ТВ. Вся Бурятия, Забайкальский край в том числе, уже сегодня с 10 часов утра по нашему времени, с 9 часов утра по времени Республики Бурятия уже начали смотреть эти передачи, телеканал Буряад ТВ. И поздравляю с началом телевещания на территории нашего Забайкальского края единственного круглосуточного телеканала Буряад ТВ, бидэнүүд ехэ хүхюутэй байнабди. Энээниие харуулхын урда баһа ехэ ажал хэгдээ. Ростелекомой кабельный телевидени дээрэ 750 тиигэжэ кнопка дээрэ гараха. Тиигээд баһа хүнүүд үзэхэ, тэрэ Смарт ТВ-тэй, интернедээр хардаг хүнүүд. Баһа Wink гэжэ программа байха Ростелекомой, тэрээр орохо, тэрэнээ баһал 750 тиигэжэ канал дээрэ ехэ Буряад ТВ хаража болохо. Слово предоставляется руководителю телеканала Буряад ТВ Виталию Григорьевичу Раднаеву. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид. Для меня сегодня большая честь присутствовать здесь на запуске вещания нашего телеканала в Забайкальском крае. Действительно, как сказал прекрасный ведущий, была проделана большая работа. И я уже считаю вас земляками, потому что это моя не первая командировка в Агинское. Я сюда часто приезжаю. Мы многие вопросы решали, и наконец-то этот день произошёл. Сегодня историческая дата и знаменательное событие для всей Бурятии и Забайкальского края. Я считаю, что телеканал Буряад ТВ объединяет наши регионы, потому что бурятский язык — это наша культура, наша история, наши традиции. Спасибо вам большое. Слово предоставляется сенатору Российской Федерации Баиру Баясхалановичу Жамсуеву. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ манай айлшад. Үдэрэй гараад байһан Сагаан һараар бүгэдые амаршалнаб. Энэхэн үндэр нютагаархидта һуугты хүсэбэ. Мүнөөдэр нэгэшье ехэ дэмбэрэлтэй дуулажа байна. Юундэб гэхэдэ, ехэл ажал хэдэг байна, тиигээд мүнөө Буряад ТВ арадай нээгдэшэ байна. Тэрээндэ бидэ бүхы бултадаа хүхюутэй байнабди. С праздником! Больших успехов! Агын буряадай тойрогой захиргаанда Буряад ТВ-гэй директор Виталий Раднаев болон тойрогой захиргаанай хүтэлбэрилэгшэ Буянта Батомункуев хоёрой хоорондо хэлсээ баталагдаба. Виталий Раднаевай хэлэһээр, Буряад ТВ-дэ саашанхи хараа бодолнуудта үшөө олон хэмжээ ябуулга түсэблэгдэнэ. Үбэр Байгалай хизаарай толгойлогшо Александр Осиповай болон Агын буряадай тойрогой хүтэлбэрилэгшэдэй дэмжэлтээр нютагаймнай арад зон үдэр һүнигүй жэнхэни буряад хэлэн дээрэ дамжуулгануудые хараха аргатай болобо. Саашадаа Эрхүү можын Усть-Ордын буряадай тойрогто баһал Буряад ТВ субаг дамжуулгануудаа ябуулха түсэбтэй. С 28 февраля жители Агинского Бурятского округа Забайкальского края получили долгожданную возможность смотреть в прямом эфире передачи бурятского телеканала Буряад ТВ.